سائیں انت حال ءِ؟ السلام علیکم بابا۔ جوڑ خیریت تکڑا، ہرانگا بننگ ٹی ارے؟ الحمدللہ، سندھ آن سائیں۔ ماشاءاللہ، ایک اٹ روانہ مسنورے؟ ایک آ روانہ، اینو مسہ دے ننے پیش تمانن سندھ آن با۔ تو تینا مرضی اٹ بننگ ٹی ارے یا سلو تینا مرضی آ، تینا مرضی آ۔ ہاں نا، دا ہلیک نما دم درینگتنو؟ نہ، نہ، دم درینگو نریانو دم درینگرہ۔ ہراڑے ہراڑے سلیسنورے، ولا؟ سلیسنو داڑے بسنو کرخا۔ ہاؤ۔ کوڑی آ بسنو۔ کوڑی آ ایلو۔ کوڑی آ بسن، داسہ منزل نا ہندادے ونگو نا ماس آ اسہ نن اس مسن۔ واہ واہ۔ او گشت آتے تینا خلکن سائیں۔ ہاؤ۔ او حال احوال ننا۔ اچھا، ولدا داسہ ہرانگ ہنوئی، ہنوئی زیدی آ؟ داسہ سائیں زیدی آ ہنوئی انشاءاللہ۔ زیدی، ماشاءاللہ، زبردست بھائی، دا شاہی سواری ءُ۔ ہاؤ، نن خنان تا ننے بھاز خوشی مس۔ نن پانہ مرے فوٹوس کہ تاکہ۔ نہ، نہ، صحیح ءِ، دا حضوری سواری ءُ سائیں۔ ہاؤ، دا ماشاءاللہ مغل آتا دور نا بہترین آ بندغ مسنو۔ بالکل، بالکل، اور دا شاہی سواری۔ اوائلی آ سواری کو۔ دا خوراک مراک تا انت بئے مئے تیرے تا پین غلہ ملہ؟ تینا تا سائیں، بئے تینا تا غلہ کنیرہ۔ ہو۔ جی ہو۔ پین؟ بس ہمو غلہ بئے کنیرہ، ایہن تو سی مرے تو ہلی نا طاقت ءِ۔ اچھا۔ ہو۔ سی اینو بگ بندغ خمپک دا پائے سی۔ چلو، نم تو اللہ کمک۔ مہربانی، ننی او مہربانی۔ خدمت پابو۔ مہربانی، مہربانی۔ منت وار، اللہ حافظ جوان۔ امر خناس ہلی تے؟ سر، ہلیک بھاز گچین اسر، دا مستین آتا ہندا اس سواری نا۔ مستین ہندا اس دا سر، دا شاہی سواری اسو، دا بننگ ٹی اسو سندھ آ۔ جی ہو۔ اینو پائے مسٹمیکو ننے دے۔ جی ہو سر۔ دا بسنو جاگہ جاگہ سلیسہ، دا اے مزہ ہلسہ، ولدا اینو سر مسو داسہ کوڑی آ اوفتو ملاقات مس۔ جی ہو، داسہ کوڑی آ۔ صدیق، داسہ ہرا علاقہ ٹی داخل اُن بھائی؟ سر، داسہ دا کوڑی آ بسن۔ کوڑی آ؟ جی ہو۔ دا کوڑی آ مخلوق پکنک آن بریک؟ ہو، کوڑی آ بریرہ سر، پکنک کیرہ۔ ایمون انت ءِ داسہ؟ دا کوڑی ءِ، کوڑی ءِ دا ٹکر ءِ مستی نا وا ولدا بھلوک بریک۔ بھلوک کرخ ٹی ءِ؟ جی ہو، بھلوک کرے، بس کرخ آن دائی ءِ کہ بس ہمو کرخ ٹی شمار ءِ، بھلوک دائی ءِ، کرخی ءِ۔ یعنی کہ دا کہ ارے کوڑی جوانو پکنک پوائنٹ اسے ءُ جی ہو، مخلوق کہ دا خضدار والا تے کہ جی ہو۔ اکثر ہندانگ بریرہ۔ ایک آ بس زیدی، زیدی آن دائی ولدا شوکا غان خل داسہ بس کوڑی۔ ہاں۔ کوڑی آن پد ولدا بریک بھلوک۔ بھلوک، ٹھیک۔ جی ہو۔ اچھا، بھلوک کوڑی آن پد وا کرخ دا بریک۔ کوڑی دا مس، ہاں؟ جی ہو۔ دا کہ ارے، داسہ پکنک پوائنٹ ءِ دا ہوٹل ءِ تو۔ دا ہوٹل ءِ تو۔ دیر اس خنس جوانو وہنگ ٹی دا۔ جی ہو سر، دیر وہنگ ٹی دا پیش کو خل، پیش کو۔ اچھا، پیش ہم ارے۔ ہاں، پیش ارے تہ موسم، موسم چینج ءِ داڑے، ہاں؟ موسم داسہ گرم مرسا کیک۔ داسہ نہ، دا علاقہ نا موسم بھی گرم ءِ۔ جی۔ ایمون اس کرخ ءِ کرخ موسم۔ جی ہو، مستی کرے بریک، بھلو، بھلو کائیں وا کرخ بریک۔ اچھا، دا ہوٹل ءِ دا، ہاں؟ جی ہو، دا ہوٹل ءِ سر۔ دا مون صدیق، دا ہرا علاقہ ءِ؟ سر، دا کوڑی نا شار ءِ۔ کوڑی نا بھلا شار ءِ، او؟ بھلا شار ءِ تہ، نہ دے کوڑی۔ اچھا، دا دے، صحیح، ہاں۔ صحیح، دا بھاز خوبصورت ءُ جاگہ سے۔ جی ہو سر۔ داڑے ڈیم اس ہم ارے۔ ڈیم بھی ارے تہ۔ کوڑی ڈیم۔ او، خلق آکو شار ءِ۔ داڑے کنے لگک مینگل میراجیک رہینگرہ زیادہ۔ جی ہو سر۔ ماشاءاللہ، زبردست خوبصورت ءُ جاگہ سے۔ بھاز گچین ءُ جاگہ۔ چلو، اللہ خیر کے، اللہ آباد کے دے۔ جنگل ءِ، جوان جوان ءِ۔ پیسہ دا۔ ولا دا، کنے لگک داکا پد فوراً ولا کرخ بھلوک شروع مریک۔ جی ہو، بھلوک سر کرے، بھٹا ریپر بھلوک۔ اے بھٹا، ٹھیک، ٹھیک۔ دا ہرا جاگہ ءِ بھائی؟ جی سر، دا کرے بھلوک ءِ، بھلوک نا دا خلق ءِ، جاگہ کو دا گھرے تے مونی آ۔ اچھا، دا گھرے تے، دا جاگہ، دا بھلونگ بھاز خوبصورت ءُ علاقہ سے۔ جی ہو سر، بھاز دا گچین ءِ۔ کرخ ٹی شامل ءِ؟ جی ہو۔ دا جھگا تے ہرک۔ جھگا تے ہُر، ولدا فصل آتے، پیماز ءِ، خولم ءِ۔ بھاز خوبصورت ءِ۔ ہر حساب ئٹ ہیت ءِ کرے۔ چلو ٹھیک۔ او، دا بھلونگ مس، ہاں؟ جی ہو سر۔ دا دیر ءِ تو۔ مارکو غسل کننگ اٹی ءُ۔ تینا دیر چٹیرہ۔ دیر کرینے نا۔ مولہ غا بننگ اٹی کا؟ مولہ نا جاگہ پر تقریباً دا۔ سر، دا چٹوک آ دائرہ چٹوک آتا، ہو؟ واہ، واہ۔ چٹوک آ دائرہ پر خبر سر۔ دا کرخ ءِ۔ ہاں، صدیق دا مش نا۔ سر، خوش بھائی تو سر۔ پھر کرے نے داڑے چا جوان۔ موقع خرید چھڑ گئے۔ ہاں۔ مال ہم خوش مرو جوان داڑے، ہو۔ زبردست داڑے، ہاں۔ بندغ آ خنرہ خرسی ءِ خوش مریر، مال ہم بتری ہم یا زیات اوکان زیات۔ نا، ایمون کرخ ءِ ولدا۔ کرخ شار ءِ۔ بھٹا ایمون، ہاں۔ بھاز خوش اس جاگہ مچ، دادے انت پارہ؟ دادے جوہان پارہ۔ نن براہوئی جوہان پارہ تہ مچ جوہان پارہ۔ دادے مچ کیرہ ولدا گوبٹ کیرہ تہ۔ جی، او گوبٹ کیرہ تہ۔ داسہ تھریشر آکو اینو پگہ تھریشر کیرہ۔ جی، او۔ مست گوبٹ کریرہ۔ مہالو گوبٹ کریرہ خراس تا زیہا۔ کرخ ئنا۔ جی، او سر۔ دا کرخ ئنا ہرا علاقہ مننگ کیک نا خیال ءِ؟ دا ہمو علاقہ ءِ کرخ ئنا کہ شار ءِ تہ دا۔ اول ءِ تقریباً دا کرخ ئنا اول ءِ۔ جی، او دا اول ءِ تہ۔ شار نا تہ۔ جی، او دا مال والا کو۔ دا داسکان جھگا تے رہینگرہ۔ جی، او دا مال والا کو نا سر۔ ہاؤ نا۔ او دا میل ہری تو تا، ہچ ہری تو تا۔ ہاؤ۔ دا جھگا تے رہینگرہ کرے۔ دا مسیت اسے۔ جی، او۔ مشت ئنا کچاؤ۔ مال تا کائک مشت۔ محمد صدیق، دا کرخ ئنا علاقہ ءِ بھائی؟ دا داسہ داخل مرینہ بازار ٹی، لیکن اسیپا داڑے فوٹوس ہلین۔ کھور مال تے برک ہنداڑے خڑک۔ مال تے ہم خنسہ۔ داکا زیبا غا درخت آتے مشے۔ بھاز بہترین ءِ کرخ دا ایریا ٹی۔ داسہ اسہ ارا منٹ ٹی دا کرخ ءِ داخل مرینہ شار ٹی تا۔ او دا کھرے ہرک، اخہ زیبا خننگے۔ ہاں؟ لاب کرینو نا۔ لاب کرینو، ہاں؟ ہاں۔ اسل بھاز خوبصورت ءِ، بھاز خوبصورت ءِ۔ پیماز آکو تا برسی، پیماز ہم کرینو، برسی۔ جی ہو۔ او اے ٹماٹر ہو۔ سر گوج۔ جوڑ خیریت، ہرانگ ہننگ اٹی اس؟ ہو، بننگ اٹی خضدار آ، خنان ہچے نے خوش مسن۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ پانہ ہرن ہچے۔ انت اسے دا لوک اسے، ہاں؟ دا ثقافت ءِ ہو؟ دا ثقافت ءِ؟ جی ہو، ایلم۔ اچھا، دا امر ثقافت ءِ یعنی؟ دا دہنکہ مہال ئنا دور ئنا تا دا چلن دا کاروبار ہمپنگ۔ ہو، داسہ نم ہرانگ ئنا سے اس نی؟ ہندا جاگہ نا کرخ ئنا سے۔ دا ہچ آن انت کاریم ہلیسہ؟ داڑا غلہ ہرفنگ ٹی او۔ اچھا، غلہ ہرفیرے او؟ ولا ہرانگ دیرے غلہ غاتے؟ غلہ دنو دے نا دا زمیندار تے کی۔ ہو۔ جی ہو۔ چانجل نا شعر بنگنس بنتنس؟ چانجل نا شعر بنگنس۔ ہچ کنا چانجا کبڑا پا۔ خلوا شعر دا چانجل نا دا خلک شعر سے۔ خلوا، خلوا۔ ہو۔ بر کنا چانجا بر تین تو دیو نے، جہانا بیٹا کٹی بھاز تیو نے، نم پارے یلے جنگل اٹ خواہی کو، خبر افا کے لکان کائی۔ کرخ ئنا شار ءِ، ہاں؟ جی ہو، دا کرخ ئنا شار شروع۔ کرخ بالکل شار ءِ، واقعی دا لائٹ آک تو سولر پلیٹ آتے خنسہ۔ جی ہو۔ سولر پلیٹ خلکنو ننے کان دا روشن مریک گڑا۔ جی ہو۔ دا کہ ارے مسک کرخ ئنا بازار، واہ واہ۔ ماشاءاللہ، جوانو بازار اسے۔ جوانو بازار اسے، پورا منو بندغ او۔ پرسکونو مخ سندھ ئنا ولا خڑکے ایمون آ سندھ ءِ۔ جھل مگسی بھی خڑکے آ تا، شہداد کوٹ نا بارڈر ٹچ۔ ٹھیک ہے۔ دا کہ ارے بارڈر ایریا ءِ یعنی سندھ تو۔ او دا گرم ہم مریک، بھاز گرم آ، برل مریک گرم۔ ہاں سر، گرم مریک۔ ہاں۔ مولا زیادہ گرم ءِ۔ مولا غان زیادہ گرم ءِ۔ ہاں، مولا ٹی گرمی بھاز ءِ، دا زیادہ۔ کرخ آ بسونس مالا؟ جی ہو، بسنوٹ ای تا۔ داڑے الار ہم مریک جوان۔ جی ہو، الار مریک تے۔ لیمبو مریک تا۔ ہر خولم۔ الار درخت ریتے۔ مطلب ٹھیک ٹھاک ءُ، جوان۔ بازار سے گچینو۔ بازار سے جوانو۔ خن سے پرسکون ءُ مخلوق اسے۔ جی ہو، جوانو، بندہ کو تو جوانو۔ تعلیم بھی داڑے جوان مخلوق نا۔ جی ہو، تعلیم ہراڑے تعلیم مس تو ہر گڑا جوان مریک۔ ہمو جاگہ جوان ءِ سر۔ پرامن مریک، کاروبار صحیح مریک اوڑے۔ کاروبار داڑے۔ ہاں۔ دانا کرے مطلب بے مرو۔ گڑا لارم شرف مند بنوک آ اوروک آ کہ اینو کہ ارے نن کرخ ٹی بسون، کرخ شار ٹی اُن دا ٹائما۔ اور تاریخی حوالہ اٹ دا کرخ کہ ارے اسہ بھاز بھلو گزرگاہ اس رہینگانے۔ او داڑے کہ ارے تاریخی او دمب ہم بننگک کہ ارے اوڑے اسہ ایلم اس نن تو تولوک ءِ، او دمب آتا شاہدی ایتک۔ اوکان بیدس کہ ارے دانا موسم انتہائی ٹراپیکل ایریا ٹی بریک۔ ٹراپیکل ایریا ہمو ایریا ءِ کہ ہراڑے زیادہ گرمی مریک، لیکن دا ولدا کرخ نا خوبی دادے سیمی ٹراپیکل ءِ۔ دا نہ بھاز گرم ءِ نہ کہ ارے بھاز یخ ءِ، تو ہندا خاطرا داڑے ورائٹی آف فروٹس کہ ارے ملک، دہنکہ امبے اور ایلو فروٹ آکو، خیر اوفتا ولے ارے ہرفینہ دا سنگت آک تولوکو، کرخ ئنا بندغ آکو۔ اور اوکا علاوہ دا تاریخی او گزرگاہ اس مسنے، داکا کہ ارے سینٹرل ایشیا غان مخلوق پورا کہ ارے فتح کننگ کہ انڈیا غا ہنانو، ہندا ہی روٹ ءِ اختیار کرینو، انگا درے مولہ دا ہم اسہ روٹ اس مسنے۔ تو بھاز بھلو دانا خوبی ءِ۔ ولدا کہ ارے تعلیم نا ریشو داڑے ماشاءاللہ بھاز بہترین ءِ۔ اور ہراڑے تعلیم اس اوڑے کہ امن و سکون ارے۔ اور دا کہ ارے کرخ ئنا بندغاک بھلا بھلا پوسٹ آتا ہم اریر۔ ولدا کہ ارے یوسف عزیز مگسی صاحب ہرا کہ ارے انت ٹی جل مگسی ٹی اسکول ءِ قائم کریسس، کرخ ئنا بندغاک اکثر ہمیڑے ہنانسو خواناسو، ہمے وخت اویل کریسو دا گڑا غا۔ تو بھلا بھلا پوسٹ آتاٹو، پرامن ءُ مخلوق اسے انتہائی، ننا است خواہس کہ اینو برین۔ تو داڑے سنگت آک تولوکو کرخ ئنا، اوفتو حال احوال کینہ۔ سائیں السلام علیکم۔ سلام۔ انت حال ءِ؟ خیریت، جوڑ، خوش۔ ضیاء اللہ۔ ضیاء اللہ۔ سر جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ نما پن دیر سائیں؟ سر کنا پن کرے علی شیر صاحب۔ علی شیر صاحب۔ جی، جی۔ جی۔ صدر صاحب نن ہم بخیر اٹ پانہ، تعارف نا محتاج افیرے۔ ٹھیک ہے۔ صحیح، صحیح۔ نظام صاحب السلام علیکم۔ ٹھیک ٹھاک، خیریت، جوڑ تکڑا۔ دا ٹائما ہراڑے کن نن؟ بازار ٹی اُنو۔ ماشاءاللہ چنکو بازار سے لیکن بھاز خوبصورت ءِ۔ خنان تہ خوش مسن، ہم پانہ بھئی برین۔ اچھا دا انت ءُ؟ سر دادے پارہ بوندائی۔ نکتی پانہ تہ۔ پکوڑا ءِ سر۔ اچھا، نن بنگنن کہ دا بھاز مشہور ءُ گڑاسے کرخ ئنا۔ جی سر۔ اور اگہ کس کرخ آ بس دا گڑا ءِ کنتو تو نی انت پاسہ گڑا؟ محسوس کرو۔ اور کرخ آ گڑا بتو نا۔ اچھا، دا پکوڑا انت کہ مشہور ءِ، دانا وجہ انت ءِ؟ اچھا، خالص ءِ، ہاں؟ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ اور دا ہمو مطلب ہنداخس مٹھاس تہ مرو کہ نہ درمیانہ مرو، بالکل۔ شوگر والا مریض ہم کُننگ کیک تہ۔ ٹھیک۔ صحیح، اس پروگرام اس کریسوٹ، ای پاریٹ کرخ آ اگر بسک داڑے نا، نما علاقہ غاک او گڑاس ٹورسٹ پلیس او، دہنکہ اوزانو ءِ۔ اور کہ ارے انتے پیر ابراہیم ءِ، پین بھی مرو، لیکن ٹورسٹ آک داکا بسو تہ پکوڑا ءِ نکتی ءِ ضرور کنر کار۔ اگہ دادے کنتوس ای پاو گڑا ہچ خنتوس۔ ٹھیک ہے، صحیح، منت وار نما۔ اچھا بھیا، تاریخی حوالہ اٹ ستار صاحب، دا نما علاقہ مچہ کنے پار کہ ہرا وخت نا قدیم او سے، امرے؟ سر، دا تاریخ حوالہ اٹ ننا قبل مسیح آن داڑے آبادی مسنے، یعنی ہمو دور ئنا داڑے خور پیدا مریرہ، شڑ ئنا دا دلہ پیدا مریرہ، مٹ کشرہ، ہمو پلا ٹھکر والا۔ یعنی قدیمی آبادی مسنے، داڑے مسہ آر داڑے دمب اریر، اکھڑی نا دمب ءِ یا لانگڑیچی نا دمب ءِ یا سن چکو نا کنڈ آ دمب ارے، نوکجو ٹی دمب ارے۔ یعنی قدیم ارے، دا قبل مسیح نا تاریخ داڑے تقریباً خوار پیدا مریرہ، داڑے کشرہ مخلوق خوار۔ او سر، بھلا بھلا بادشاہ ہندنو جوانو داڑے خور پیدا مسنے، ہر اسہ خور ئنا 10,000، 15,000 قیمت ءِ، اسہ خور ئسے نا، اسہ۔ ضیاء اللہ، وڈیرہ ضیاء اللہ ءِ۔ دا خور کشیک، اوڑتون اریر، اونا پکچر مکچر بھی نمے تننگ کیک اوفتا، ٹھیک ہے۔ پرائمری اسکول داڑے مسنے، 1948 ٹی پرائمری اسکول اولا دانا بنیاد، سرس علاقہ ٹی اسہ پرائمری اسکول مسنے، اونا بنیاد 1948 ٹی تخانو، او باندڑی ٹی مسنے۔ ایلو کرخ اٹ ہچو اسکول متنے۔ او ہمو اسہ اسکول نا ننا پیداوار، ایلو ننا مخلوق انتس خوانانے بسنے، جل مگسی جامعہ یوسفی آن۔ اوڑے یوسف عزیز مگسی پرائیویٹ اسکول ملاسس اور او تینا ہمو خرچ اٹ ریٹائر ٹیچر اس ئس پنجاب آ، ہمو خوانا۔ ننا مخلوق ہنان اصل ننے انتس ارے یوسف عزیز مگسی نا جامعہ خوانا بسر، گڑا ننے کرخ اٹی تعلیم بس۔ ہمو تعلیم نا وجہ غان ننا علاقہ اس دنیا ٹی یا پاکستان ٹی مشہور ءِ۔ داکا تقریباً شہداد کوٹ تو ملیک۔ شہداد کوٹ تو۔ جی ہو سر۔ جل مگسی تو ملیک۔ جل مگسی کرے، دا زینا سیڈا سلیک کرے، اور سبینا سیڈا سلیک۔ جی ہو۔ اور داکا ڈائریکٹ کرے، گنداوا کہ بھی مخلوق ہننگ کیک، سبی کہ بھی ہننگ کیک۔ اگر اوکا مونی ہننگ کیک تو پنجاب بھی ٹچ کننگ کیک، ڈیرہ غازی خان مس، مطلب رحیم یار خان مس، ہمو سیڈا بندغ ہننگ کیک۔ اگر داکا درمیان اٹ دہن پیش تمے تو شہداد کوٹ آ کرے، کمبڑ آ، لاڑکانہ، یعنی پورا کرے، سندھ علاقہ ٹی کرے، یعنی بندغ ہننگ کیک آرام اٹ کرے۔ جی ہو سر۔ ہلار مریک، جی ہو سر۔ جی، اور ہلار سر، داسہ انب مننگ ٹی ءِ، چکو مننگ ٹی ءِ، پپیتا مننگ ٹی سر۔ ٹھیک ہے نا سر؟ اور ننا علاقہ سر نارمل ہے، نہ زیادہ گرم ہے، نہ زیادہ سرد ہے۔ ٹھیک ہے نا سر؟ جی ہو سر، تقریباً مریک، کاربا مریک، مزاوتی مریک، اور ایلو ہنین آسٹس مریک، مطلب، ہاں، شکری پارہ، جی، او مریک۔ پین سر، جی ہو۔ ایلو سر بار، ایلو سر مارچ پارہ، ہرا بالکل خشک مریک۔ درخت اٹی۔ اسٹ تو مطلب ہم شیرہ والا مریک، ایلو مارچ، مارچ ہمودے خشک۔ تو سر داڑے تقریباً ایہن سر داڑے گڑاس کنا والد صاحب، کنا والد صاحب ایک آئس مولہ غا، اودے پارہ محمد یوسفی۔ یوسفی۔ او جوان سر پیشن داسہ دیرہ۔ لوکل کارہ اور پیشن سر دیرہ، خضدار دیرہ، سندھ آ دیرہ سر۔ جی ہو سر۔ اچھا بھائی، داسہ دا نکتی دادے پارو۔ چلو بسم اللہ کبو۔ کنبو۔ نکتی پارہ، بوندی پارہ دادے۔ بوندائی پارہ تو۔ سر اکثر کاوہ خضدار آ۔ ہاؤ۔ ہمیں تو سنگتاک کنے پارہ بھئی نن کتاب ضرور ہتیس گڑاس۔ یعنی دا ایز گفٹ اس۔ گفٹ اس سر۔ اکثر سنگتاک فرمائش کیرہ دانا، جی ہو۔ دہنکہ خضدار ٹی سیخ کباب مشہور ءِ۔ ہاؤ، جی ہو۔ اچھا، انتنا ایلو کرے قلات نا چیری مشہور ءِ۔ جی ہو۔ کرخ ئنا دا پکوڑا، ہاؤ، مشہور ءِ۔ مستونگ نا، ایلو مستونگ نا۔ جی ہو۔ صحیح، صحیح۔ ستار صاحب، بھاز بہترین بھائی، ٹیسٹی اسل دا۔ اگہ ای پاو داڑے کس بس دا پکوڑا و نکتی کنتو کرخ ئنا نا، او گڑا ہم ہچ کنتو۔ کنا مشورہ ءِ کہ اگر کس برے داکا پکنک آ اکثر کارہ، نما پکنک پوائنٹ آک ہرا اوزانو، ایلو انتے، پیر ابراہیم۔ بایدے داکا کہ ارے انت کیر، ضرور دا گڑاتے کنیر کار یا داکا ہلیر دیر یا گفٹ دیر ضرور۔ ٹھیک ہے۔ تو سنگت۔ سر، دا ہمو گڑاک ہرا دمب آتا ودی مسنے۔ جوڑ، شکر ءِ۔ اچھا، دا انت اسے؟ دا پیالہ ءِ؟ نظام صاحب، داڑے داسہ دا۔ دا پیالہ ءِ، او دا انت اسے؟ دا انت اسے؟ دا بھی کلک، دا کلک، ٹھیک، دا مسو۔ دا ہندا دمب آتا خننگانو؟ تو دا ہرا دمب آ خننگانو دا؟ سن چکو دا بھلو دمب اسے او؟ واہ واہ، پین انت انت خنانورے اوڑے؟ خوار بھی ارے، ہاں؟ اچھا، ایلو ہندنو خراس خیسن نا خوارو۔ واہ واہ۔ تو مطلب دادے کہ دا نما علاقہ بھاز تاریخی جاگہ سے، داڑے بھلا بھلا بادشاہک رہینگانو۔ ٹھیک، داڑے پین اٹ دمبو پین؟ تقریباً ہشت نو اس مرور، 10 اس زیادہ؟ زیادہ مرور۔ تو ہر مش آ، ہاں؟ اچھا، دا دمباک اکثر کہ ارے دیتا کنارہ غا تفنگانو؟ ہرا جھل دیر مسنے۔ ٹھیک۔ اوکا علاوہ مش تا زیہا مسنو۔ تو اندازہ نی خلک کہ مالو ہمو جاگہ غاتا رہینگانو بڑزینگا، تاکہ ہراڑے دمباک مسنو، ظاہر اے تہذیباک مسنو، اوڑے مخلوق نا دشمنی مسنے، دوستی بھی مسنے۔ تو تاکہ دیر مرے، اوڑے سہولت مرے، مالو دیر مسنے زندگی، داسہ بھی تو زندگی دیر اے۔ اور اکثر دا دمب آتے خنیرہ دیر آتا کنارہ غاٹو، اوکا علاوہ بڑزینگا جاگہ غاٹو، تاکہ دشمن مرا خننگے۔ ہندن انگا جاگہ اے نا، صحیح اے۔ تو دا تاریخی ءُ بھاز انت ءُ داڑے کہ ارے گزرگاک مسنو، سینٹرل ایشیا غا بادشاہک بسنو، داکا ہنانو، دہنکہ مولہ ءِ اور دا کرخ ءِ، دا انتہائی تاریخی جاگہ اور دافتا کل آن بھلا ثبوت کہ ارے دا اینٹیکس آکو، دا قدیمی آثار قدیمہ نا گڑاکو۔ تو پین شیر ئنا فوٹو یا کہ ارے مورتی دہنو گڑا خنانورے بندغ نا؟ جی جی، اوہنو بھی خنانن تقریباً۔ خوار خنانن، خوار جوانو جوانو گچینو، قیمتی ءُ، 50 ہزاری ءُ، لکھی ءُ، 2 لکھی ءُ۔ اوہنو خوار بھی بریک۔ تو پین جانور نا انت فوٹو خنانورے؟ جانور ہمو شیر ئنا بسنے تہ، شیر ئنا؟ گدڑ نا بریک تہ، تو ہراڑے مسنے خراس نا بریک تہ، مچھی نا بریک تہ۔ تو دانا مطلب دادے کہ اے ٹائما داڑے شیر ہم مسنے؟ ہاؤ ہاؤ۔ اور خراس نا مطلب دادے خراس اینو اسکا بھی ارے، جی مالو جی مسنو۔ جی جی۔ اور خراس کہ ارے انت کاریم تک داڑے، اینو بھگوان تلے رے۔ گوبٹ کیرہ ایہا تہ۔ گوبٹ، غلہ۔ ہاؤ، غلہ۔ اسکا دے سویت اے، سویت اے کنے رے۔ جی، جی۔ ڈگی نا پاٹے کنے دے۔ بالکل۔ دانا مطلب دادے خراس ہم مسنے۔ اوکا علاوہ خزم ئنا فوٹو اس الوگی آ تہ گڑا۔ خزم ئنا ہم بریک۔ دانا مطلب دادے خزم دا علاقہ ہاتھی، مالو مسنے۔ ہاتھی نا مریک تہ۔ تو ہاتھی ہم، پیل، دا پیل ہم مالو مسنے دا۔ جی، جی۔ پین انت؟ بس تقریباً ہمو بریرہ۔ شیر ہم مسنے۔ ہمو نن خنانن تقریباً تینا بس انت۔ بالکل، ہرا فوٹو تے کشانو ہرا علاقہ ٹی، اونا مطلب دادے کہ نشانی دا علاقہ ٹی موجود مسنو۔ جی، جی۔ تو بالکل۔ دادے کہ اگر میوزیم دا اس بہترین ءُ، دا داسہ اسہ کلر ٹی، ہاؤ۔ چار کلر ٹی بھی دہنو بریک۔ اچھا، چار کلر۔ ہاں، او تقریباً ہرا کلر تقریباً۔ مطلب اچھا، دا مون اے، دا مون اے۔ خیسنو، خیسنو۔ پیہنو، ہاؤ۔ مونو، ہندن دا بریک تہ ٹوٹل اینو۔ اچھا، وخت اس پوشکنو۔ دا آثار قدیمہ غاتا دا ہرا گڑاکو، دافتا زی جانور آتا فوٹو ارے اف؟ بریک تہ۔ ہرا ہرا جانور نا فوٹو ارے؟ ہم شیر نا بریک تہ۔ ہاؤ۔ ہلی نا بریک تہ۔ ٹھیک اے، ٹھیک اے، جی ہو۔ ٹھیک اے، ٹھیک اے۔ ہاتھی نا بریک تہ۔ ہاؤ، ہاؤ۔ کل ئنا بریک۔ داڑے اگر میوزیم اس دہنو مرے، گورنمنٹ جوڑ اے دافتے تخے، تو اخس خوبصورت اے ننا کہ ارے، خوبصورت، زبردست۔ مست ئنا ہرا کہ جی، جی۔ ثقافت اے، کلچر اے، بالکل۔ روایت آ گڑاکو کہ ارے محفوظ مننگ کیرہ۔ بالکل، یا نا؟ مرر، بالکل۔ ہندنو مشورہ اس تسنے۔ بالکل۔ ٹھیک۔ بے شک۔ نا منتوار ضیاء جان، بھاز بھاز شکریہ ننے ٹائم سر تسرے۔ انتہائی خوشی مس اینو بسن خنان دا آثار قدیمہ نا گڑاتے خنان۔ سائیں تو بھی ملاقات مسک اور ضیاء صاحب نیتون مسک، ستار صاحب نیتون ملاقات مسک، نظام الدین کہ ارے، منتوار شکریہ بھائی انت مہربانی سائیں، بھاز بھاز منتوار۔ 50 ہزار لاکھ۔ ٹھیک ہے۔ او دا انت خوار اسے، دا سلیمانی سے دا؟ سلیمانی، جی۔ دا خنسا پین رنگ اسے بالکل او۔ اچھا، دا لکھن، بندغ خننگانو؟ لکھن آ دا پورا۔ دا کل کرخ آ خننگانو؟ کڑنگ نا ہندا۔ کڑنگ آ؟ ہاؤ۔ کڑنگ دمب آ؟ ہاؤ۔ دا بھی کڑنگ دمب آ؟ جی، جی۔ واہ بھائی واہ، کڑنگ دمب تو بھاز بھلو تہذیب سے دا۔ اچھا، خل اسے نیامٹ تے کونڈ اسے دا انت اسے؟ ہلکس؟ او دا انت اسے دا نیامٹ تے؟ دا، دا۔ او خوار اسے لیکن او ہڈ نا۔ ہاؤ۔ ہاؤ، او قیمتی اف دا۔ ہاؤ۔ جی ہاں۔ برسا کاؤ۔ ہمے جانور اس اسکہ ہمودے پتو نشان ایتکہ۔ ہندا ٹپ اسے دا۔ او۔ دا تقریباً 1 لاکھ نا گڑے۔ دا 1 لاکھ نا قیمت ہاؤ، دا او؟ ہاؤ، جی ہاؤ۔ او، ٹھیک ہے، صحیح۔ ہاؤ۔ دا جھالارو جی، دمبے؟ جی۔ ہاؤ، ہاؤ۔ جھالارو، ہاں۔ دا امرو خوارو؟ دا بھی سلیمانی ہو، لیکن دافتے خاص ریٹ اف ہو۔ جی ہاؤ۔ دا انت اسے نا فوٹو ءِ؟ دا بیش خننگک، دچان تسے دادے۔ او، یا خراس اسے یا بیش؟ خننگک ہندن۔ نے زیات انت اسے؟ زیات ہمو دا تینا گچی ٹی شاغانو نا انت۔ او۔ دا ہرا خننگانے؟ دا ہمے دمب آن ننا۔ ہرا دمب آن؟ سن چکو والا۔ سن چکو، ہاں؟ جی، جی۔ واہ، واہ۔ پین دہنو جی۔ خننگانے؟ پین بھاز خننگانو۔ او۔ لاکٹ نمونہ ہندن۔ او۔ ہنداڑا۔ دا ہرا مش خننگانے فٹبال آنبار؟ دا چھٹا والا مش ہے، دا سامنے، سامنے دا۔ دا فٹبال آنبار ءِ بھائی؟ جی، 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 جی۔ دا انت فٹبال اس مننگ کہ کنت اسے دا؟ 50 60۔ مختلف رنگ آ مطلب۔ جی ہاں۔ دا ہرا دمب آ خننگانے؟ دا نا، نا۔ میچان پر تو دادے، ہاؤ۔ واہ، واہ۔ جی ہاں۔ یعنی کہ مخلوق بھاز سمجھدار مسنے، ٹیکنالوجی مسنے تو دا بھاز اے ٹائم آ۔ جی۔ علم ٹی مونا مسنو بھاز بھائی۔ جی، جی۔ ٹھیک، ٹھیک۔